Guys, sabi, moi khan la Pokphur village ase de etu. Pokphur village la church ase etu. Sabi, ena ase de. Etu A khel la morung ase etu. Aro yate khara kuri kena ase etu, moi la grandfather la morung ase etu. Asol grandfather. Baba la baba. Grandfather la morung ase de. Tai la nam tu Thenmong ase. Thenmong laga morung ase. Moi la asol grandfather. Etu B ase. Khel B. Yoile kyu ase de etu. Colony bi moi khan la colony ena mate. Yoile colony. Yoile khel ena mate. Yoile bu na. Moi dikhai dibo. Moi la grandfather pra kinika banai kena aise. Morung khan. Sai sabi. Moi la asol baba laga morung ase etu. Asol baba laga baba. Moi la asol grandfather la morung ase de etu. Yoile bu la ase. Moi la grandfather pra enika banai dise moi khan ke. Sabi. Eman dangor ase. Forefathers time te banai dia la ase de etu, sabi. Purana time te la. Sabi. Ena ase. Etu bi. Yoile bu la ase etu. Sabi. Yoile bu koi de moi khan pra. Kile koile, Yoile tu clan ekta ase. Apni khan dusra pra ki ki koi. Moi khan Tikhir koile bi tate bi ekta clan alag ase na. To etu moi la grandfather laga morung ase etu. Ye bu je laga na. Grandfather pra bana laga ase. Tai laga hat thaki. Etu ase de. Jania manu pra tu jani ase. Pokphur manu khan pra tu. Etu moi khan khel B la tu grandfather pra poila lead kuri kena thakishe. To etu time te la ase. Purana time te la ase etu. Sabi? Ajikali ase koile tu etu tokta kati le kiman ola. Kam se kam 1000 CFT tu giribo na ki, iman dangor tu. To ajikali tu napai iman dangor khuri tu. Kismat bhal. Forefathers time te loi kin rakhia la ase etu. Sabi? Iman dangor. Dikhai dibo moi, tai khan la kiman time te banaise sabo. Sabi, etu mithun khan tu year of death likhi kena ase de. Etu 1968. Aru etu 2013. Aru etu 1978, sabi. Year of birth bi mithun mari kha la ena sob likhi kena ase de. Etu tu. Aru yate ase 1954 te mari kha la ase etu bi. Bapre, purana time te la ase. Aru etu 1980. Sabi? Aru etu 1963 la ase. Ki jane moi la baba khan bi jonom nahoa time te la ase na ki. Kunba mithun la matha tu. Aru etu tu 1948 la ase. Etu khel tu. 1948. To moi la grandfather time te la ase etu. 1948. Asol grandfather ase de. Moi la baba la baba. Ena ase. To sai thakibi, moi dusra bi explore kurina dikhai dibo. Moi khan Pokphur la morung tu kina ase sai sabi dei chu. Oi, Captain. Volunteer la captain. Ami khan Golden Jubilee la volunteer captain ita ase de. Tai la channel bi ase. Achang Tikhir Vlogs koi na ase. To guys, tai ke bi support kuribi dei. Moi tai laga channel bi description te thali dibo. Etu para support kuri thakibi. Etu moi khan la bosti Pokphur ase de. Thik bosti majo te para moi olop dikhai ase. Sai sabi. Ena ase de. Etu Baba Hekam para laga grave ase de. Sabi, moi khan Pokphur tu ena ase de. Kunba explore kuribo mon ase koile tu ahibi, ekilog te kuribo. Jaga ki ki adventure kuribo koile bi bishi jaga ase. Comments kuribi kuntu jaga te jabo mon jai. Apni ba najana la tu para tak dikhai dibo. Sabi dei, jo. Ground te ja piche te dikhai dibo etia. Sabi? Guys, sabi. Moi khan laga purana laga jug ase de. Kelon bi kuribo pare etu. Aro ki ki bi use kuribo pare. Pani bi halibo pare aro specially forefathers time te motu pukhia la ase de etu. To etu ama para koa to 100 years to hoise koi ase de etu. Sabi. Mamuli la kotha nahoi de. Puk bi khai khai kena ase, sabi. Purana time te la forefathers la ase de etu. 100 years to hoise koi etu. Oh ba. 100 years ka santan wo. Sabi. Mamuli nahoi de. Ah, pa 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 pa. Sai sabi. Sabi guys, moi khan etia dance sai ase. Dance kori ase. Tam matam jin ase de etia, sabi ground te. 50 years Golden Jubilee. Thik pra celebrate kuri ase moi khan. Chungi sami, Pokphur village viami khan. Enda ta duka ra jara. Jole mi rong na hi ga, ke sa shim ga, lunch song cha na cho ga bai rong ma da jo shun na ma sa le da. Special guest king cho enda ta duka ra jara. Mi rong na ham si jo ga sami special guest, Pokphur village la ground ase de guys. Sabi. Ena ase moi khan la ground tu na. Thik mountain la niche te. Sabi. Aro sadi khan bi duty rukhi ase etia. Sabi, duty khan bi ena ase. Oh, sadi duty kina kuri ase? Oh, enika khali kuri ase na duty tu? Sabai loisa? Acha, acha. Etu ki la bandok ase? Sniper ase? Bhal ase to. Special force laga sniper na. Bhal ase to. Sabi, sabi. Moza kheli ase dei. Osor pra bi jai kena dikhai dibo moi. Thik ase. Hoi, hoi, hosa ase. Sadi, moi khan Jubilee la apni kiba message di dibo nai manu khan lote, moi la viewers lote? Jubilee kineka mani ase? Bhal para mani ase de. Oh. Opor Jubilee boy ase to, sabi to. Hoi, hoi, hoi. Sai sabi. Viewers khan bi. Aro bhal ase koile like kuri dibi. Hosa, hosa. Bishi thanks de, sadi. Aro moi khan Jubilee la guru kiman marise? 10 tai marise de. 10 tai na? Khali dui marise? Aha. Aro gauri tu? Gauri kiman? Gauri choita ase, guru, etu mithun tu 10 ta ase. 10 ta na? Gauri choita, mithun 10 ta. 10 ta. Etu ase nai, etu na. Khali etu. Olop bishi maribo lage. Guys, sabi, moi khan la bosti tu bishi sundur bosti ase de. Aro after few years piche te tu, moi khan Nagaland te Pokphur village tu richest village hobole ase de. Kile koile tu, moi khan sob pra jani kena Pokphur te tu suna ase koina jani ase. To hoile bi government pra etia tak tu bhal bhal kiba hwa nai. Next year ina te pra tu suru hobo nisina ase mining bi. Etia kile koile tu mining khan pra ahi kena etu government pra take up kuribole karne sabi etu ghor bi banai ase tai khan guest house kuribole, yate boi boi kena kam kuribole karne. To moi ek din tu mining bi explore kuri kena dikhai dibo. To subscribe kuri kena rakhibi. Guys, moi khan la Golden Jubilee aji last hobole ase de, aji camp firing hobole ase. Sabi. Camp firing hobole ase de aji rati. Moi dikhai dibo continuation. Skip nakuri na sabi de. Camp firing kura dum dikhai dibo moi. Kineka Jubilee laga? Ekdam bhal boys de man. Na. Khushi paise, khushi paise. Aro maiki pai na napai Jubilee laga? Jubilee te maiki Jubilee laga full. Jubilee laga full.